กราบสวัสดีกับเอฟซีพ่อใหญ่การสู่ผู้สู่คน โอ้ย หายไปหลายมื้อหลายเว็นพี่น้อง คาเลือกตั้งในส่วนของเทศบาล ในส่วนของเทศบาล เทศบาลแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่การก็ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เล่นกันแบบหนักคือกัน อ่ะ มาเข้าไฮ่เข้านาคือเก่าเนาะครับเนาะ ถึงวาระเวลาที่จะต้องติดตามในส่วนของการหว่านเข้านาห้วยแล้ว เข้านาห้วยพ่อใหญ่การนี่เบิ่งด้วยสายตาพุ้นนะ เห็นบ่ ปูน ที่เกิดก็เกิด ที่บ่เกิดก็กำลังเกิด เพราะว่ามันหว่านคาแล้งเนาะครับเนาะ มันหว่านคาแล้ง ต้องเบิ่งไปอีกสักสิ้นเดือนพุ้นละ มันถึงสิฮู้ผลว่ามันเกิดบ่เกิด ถ้ามันบ่เกิดก็จะได้ซ้ำนั่นนะ บ่ยากดอก เพราะว่าอันนี้ก็คือกันนี่ เห็นบ่เด้อ นี่ หม่องนี่นี่ ดินมันแห้ง ดินมันแข็ง ของ ที่ใกล้เคียง บริเวณใกล้เคียงติดกัน ที่ใกล้เคียงบริเวณติดกันนี่ เห็นบ่เด้อ นะ แต่ว่าทางพุ้นมันซุ่ม มันก็จะออกเขียวๆ ปลายเขียวๆ อยู่ แต่ว่าหม่องนี่มัน อันนี้ มันแห้ง ดินมันดุดใหม่ ดินมันแก่นมันแข็ง เป็นดินดากดินเหนียวพี่น้อง กะวันเกษตรกรไทย นายกรัฐมนตรี เพิ่นได้ออกมาเว้าเนาะครับเนาะ กะเพิ่นว่าเพิ่นจะซ่อยเหลือเกษตรกรไทยทุกด้าน แต่ว่าเพื่อที่จะให้เกษตรกรไทยจีรังยั่งยืน แต่ว่าปีนี้ 4 ปี ปีนี้ล่ะ บ่มีผลอีหยัง มีแต่เกษตรกรไทย สินค้าอิหยังกะตกหล่นตกจมไปเรื่อยๆ เอาไปเบิ่งนายกซะก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นแถลงว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ จะอยู่ดีกินดีบ่ หรือว่าจะให้เกษตรกรล่มจมไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรและประชาชนที่รักทุกท่านค่ะ เนื่องในโอกาสวันเกษตรกรวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ดิฉันขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่าน ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ให้มีความก้าวหน้าตลอดมาค่ะ ภาคการเกษตรของประเทศไทย เป็นภาคการผลิตที่มีความสำคัญ และเชื่อมโยงกับการพัฒนาประเทศในทุกมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รัฐบาลมุ่งเน้นนโยบายด้านการเกษตรในการยกระดับการทำเกษตรดั้งเดิม ให้เป็นเกษตรที่ทันสมัย ด้วยแนวคิดตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง และเสริมสร้างศักยภาพของเกษตรกรไทย โดยนำเทคโนโลยีด้านการเกษตรมาใช้พัฒนาอาชีพด้านการเกษตร การประมง ปศุสัตว์ และอาชีพที่เกี่ยวข้อง รวมถึงดึงจุดเด่นของผลิตผลภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ผ่านนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก ที่แสดงถึงความมั่นคงทางอาหาร หรือฟู้ดซีเคียวริตี้ของประเทศไทยค่ะ และขับเคลื่อนเพื่อยกระดับให้ภาคเกษตรไทย สู่การเป็นศูนย์กลางการเกษตรของโลก หรืออะกริคัลเจอร์ฮับ โดยให้ความสำคัญในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยการมุ่งส่งเสริมการทำการเกษตร ด้วยแนวคิด BCG และคาร์บอนเครดิต ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และการแก้ปัญหา PM 2.5 โดยส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ให้มีความอยู่ดีกินดี มีอาชีพที่มั่นคง และพัฒนาคุณภาพผลิตผลทางการเกษตร เพื่อส่งเสริมให้สินค้าเกษตร มีมูลค่าสูงขึ้น เนื่องในโอกาสวันเกษตรกรประจำปี 2568 ดิฉันขอเป็นกำลังใจ และขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านค่ะ ที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนภาคเกษตรไทย และได้อุทิศแรงกายแรงใจร่วมกัน พัฒนาการเกษตรของประเทศไทยให้เป็นเกษตรกรรมที่ยั่งยืน พร้อมกันนี้ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีพลังใจที่เข้มแข็ง และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการโดยทั่วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นละ น้ำเสียงแผ่มฟาบแผ่มข่าวของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีของไทย เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศ ฟังแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง มีความอุ่นใจบ่ หรือว่ามันสวนกับกระแส มันสวนกับความจริงเป็นจั่งใดนะครับนะ พ่อใหญ่การก็ติดตามอยู่ ในส่วนของโครงการต่างๆ ตอนนี้ปุ๋ยเด้อพี่น้อง โครงการปุ๋ย ปุ๋ยลดราคา 50 บาทเนี่ย เพิ่นว่าคนแห่ไปซื้อลงทะเบียนจะเป็นล้านๆคนว่าซั่น ลด 50 บาทคือแห่ไปซื้อแท้ ปุ๋ยราคาถูกลด 50 บาทน่ะ มันบ่ได้ลดหลายเด้ มันบ่ได้ลดหลายเด้พี่น้อง 50 บาทหนึ่ง ถ้าลดเป็น 200-300 คนละครึ่งจังซี้ก็ยังว่าอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ลดบ่หลายเด้อ ลดบ่หลาย ลด 50 บาท ไผจะเอาก็เอา แต่ว่าพ่อใหญ่การนี่บ่เอาแล้ว บ่มีเงิน บ่มีเงินที่จะไปลงทะเบียน เพราะว่ามันต้องจ่ายเงินเด้อพี่น้องเด้อ ต้องจ่ายเงิน มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำพ่อใหญ่การดีกว่า นี่ ก็กำลังงอกก็มี นี่ นั่นๆๆๆ เห็นบ่เด้ ไอ้ซุ่มที่ดินตะกี้ดินมันแห้งเนาะ นี่มันกำลังงอกก็มี นี่ๆๆๆ เห็นบ่ นั่นๆๆ ขาวๆน้อยๆเนี่ย เป็นเหล็มขึ้นมานะ กำลังงอกขึ้นมาก็มี เพราะฉะนั้นก็ ฝนมันเพิ่งตกใส่เนาะ ก็ให้รอซะก่อน ไอ้ซุ่มยาวก็ยาว เบิ่งเด้อล่ะ เนี่ยๆ เขียวปื้อ ซุ่มที่เป็นร่องน้ำ เขียวปื้อๆเลย แต่ว่าไอ้ซุ่มที่เกิดก่อนนี่ แห้งตายก็มีเด้ ที่มันโพ่งน่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้สุมฟางเนาะ บ่ได้เผาฟาง นี่เห็นบ่ ที่มัน ไอ้นี่นี่มันโพ่ง มันตายก็มีนี่ ที่มันคาเฟี้ยงคาหยัง บ่มีขี้ดินน่ะ มันงอกออกมาแล้ว มันเกิดออกมาแล้ว มันบ่มีขี้ดิน เพราะมัน เพิ่นเอิ้นว่ามันโพ่ง เนาะ มันวางอยู่บนอีหยังอะ บนฟางบนหยังจังซี่เนี่ย แต่ว่ามันงอกขึ้นมา พอแดดออก พอมันแล้งปุ๊บ ตายเบิดเด้อบัดนี้ ซุ่มนี่นี่ แห้งตายกอดอแกแดเบิดแล้ว แต่ว่าก็ทางพุ้นก็กำลังสิเห็นปลายเด้อเนี่ย กำลังจะเห็นปลายขาวๆขึ้นมา กำลังจะเห็นปลายขาวๆขึ้นมาเนี่ย พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ ไปนั่งพุ้นเด้อ ที่เห็นแต่ขี้ดินน่ะ ไปเบิ่งแล้ว สำรวจเบิ่งแล้ว กำลังจะเห็นปลายขาวๆขึ้นมา แต่ว่าเบิ่งมาทางพี้ เบิ่งมาทางพี้ ดินมันซุ่มเด้เนี่ย ฝั่งนี้ดินมันซุ่ม มันก็จะเห็นเขียวเร็วอยู่เนี่ย ดินมันก็จะเห็นเขียวเร็วอยู่ ซุ่มที่มันแห้งๆ มันก็จะกำลังงอกขึ้นมาคือกันพี่น้อง กำลังงอกขึ้นมาคือกัน สังเกตเบิ่งนี่ใกล้ๆนี่ก็ได้ เอ้า ว่ามันมีแนวงอกบ่ นี่ๆๆๆ เห็นบ่เนี่ย นี่ๆ แนวงอก นี่ๆๆๆ นี่ เห็นบ่เนี่ย นี่เขียวๆขึ้นมาน้อยๆแล้ว นี่ ต้นนี้ก็กำลังงอกขึ้นมานี่ เห็นบ่เนี่ย กำลังโผล่ขึ้นมา แล้วมันกำลังจะแทงออกจากดินก็มีน่ะนะ ข้าวมันเกิดบ่พร้อมกัน เพราะว่า เพราะว่าดินมันแห้งเนาะ ดินมันแห้ง หม่องไหนที่มันซุ่มก่อน ได้รับความชุ่มชื้นของดิน สภาพดินตอนแรกนี่ มันก็จะโอเคอยู่ มันก็จะเกิดเร็วอยู่นั่นน่ะ มันก็จะเกิดเร็วอยู่ เดี๋ยวพ่อใหญ่การจะมาสามเข้าอยู่ หม่องไหนที่มันบ่เกิดเลยนี่ พ่อใหญ่การจะใช้วิธีในส่วนของการหยอดเข้า พี่น้อง ดีเด้อ ในการหยอดเข้า ปีนี้พ่อใหญ่การเตรียมการไว้หลายอย่างอยู่ บ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เข้า สายพันธุ์เข้านี่พ่อใหญ่การจะบ่ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่ โดยเฉพาะข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวหอมมะลิ พ่อใหญ่การจะบ่ใส่เนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวหอมมะลินี่ บ่แม่นข้าวเหนียวหอมมะลิ อุ้ย เว้าผิดอีกละ ข้าวเหนียว กข.6 ข้าวเหนียว กข.6 นี่พ่อใหญ่การจะบ่ใส่เด้อ พ่อใหญ่การจะเปลี่ยนสายพันธุ์ เป็นข้าวน่าน 5918 เพราะว่ากรมพัฒนาข้าวนี่ เพิ่นเอาไปทดลองปลูกแล้ว เพิ่นเฮ็ดสายพันธุ์ กข. 6 นี่ล่ะ ต่อยอดจาก กข.6 นี่แหละมา เสร็จแล้วเพิ่นก็ไปพิถีพิถันไปเฮ็ด ไปปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวออกมาแล้ว มันเป็นสายพันธุ์ที่ สายพันธุ์น่าน 5918 ก็คือข้าวหอมมะลิเฮานี่ล่ะ ข้าว กข. 6 เฮานี่ล่ะ ข้าว กข.6 เฮานี่ล่ะ แล้วมันได้หลายกว่ากัน หนึ่ง มันต้นเตี้ยกว่ากัน สอง มันเหนียวนุ่มหอมคือ กข.6 เบิดเลย ข้าวน่ะ หอมนุ่มเหนียว เหมือน กข. 6 เฮากิน กข.6 จังใดก็เป็นจังซั่นเลย แต่ว่ามันต้านทานโรค คอแห้ง ใบแห้ง มันต้านทานโรคนำ แล้วอย่างที่สองก็คือต้นมันเตี้ย ต้นมันบ่สูง ต้นมันบ่สูง อย่างที่สามนี่ ผลผลิตมันได้หลายกว่า กข. 6 พี่เด้อพี่น้อง ผลผลิตเนี่ย มันได้หลายกว่า กข.6 แต่ใช้ระยะเวลาส่ำกันข้าวนาปี พ่อใหญ่การก็เลยศึกษาคักๆละที่ผ่านมานะครับนะ ศึกษาในส่วนของการปลูกเนี่ย ก็พ่อใหญ่การก็เลยว่าจะทดลองปลูกซะก่อนเด้อ จะทดลองปลูกซะก่อนปีนี้นะครับนะ เดี๋ยวถ้าได้ผลดีจังใด เดี๋ยวพ่อใหญ่การจะนำเสนอให้ แล้วก็ในส่วนของเมล็ดพันธุ์นี่พ่อใหญ่การซื้อมา ซื้อนี่โคตรแพงเลย ซื้อนั่น โอ้ย แพง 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 บ่ไหว เดี๋ยวพ่อใหญ่การผลิตสายพันธุ์ตัวนี้ขึ้นมา พ่อใหญ่การจะตากแห้งแล้วก็แบ่งขายให้เนาะครับเนาะ สำหรับที่ต้องการคนที่สายพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าวถืกๆ สั่งจองมาได้เลย พ่อใหญ่การจะเก็บไว้ให้ แต่ว่ามันน่าจะมีจำกัดอยู่ เพราะว่าพ่อใหญ่การทดลองปลูกบ่หลายเนาะครับเนาะ ประมาณสัก 4-5 ไร่นี่ 4-5 ไร่นี่ ยังข้าวหอมอุบล ข้าวอีเตี้ยนั่นก็เบิดแล้ว บ่แม่นข้าวอีเตี้ย ข้าวเหนียวอุบลนั่นก็เบิดแล้ว เพราะว่าคนสั่งจองมาหลายเนาะครับเนาะ คนที่สั่งมาทีหลังแบบนี้มันก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่สั่งจองมาก่อน พ่อใหญ่การก็จะให้ก่อนนะ จะเรียงคิวให้ก่อนเนาะครับเนาะ นั่นละพี่น้อง แล้วในส่วนของข้าวหอมมะลินี่ก็คือกันเด้ ข้าวหอมมะลิพ่อใหญ่การจะ ข้าวหอมมะลิดอก 105 เนี่ย พ่อใหญ่การจะใส่แต่นี่ ใส่ให้นี่มัน 7 ไร่นี่ อันนี้ข้าวหอมดอกมะลิเด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้าวนาปี ข้าวนาปี ซึ่งมันเป็นราคา แต่ว่าพ่อใหญ่การจะเปลี่ยนสายพันธุ์คือกัน เปลี่ยนสายพันธุ์คือกัน เพราะว่าพ่อใหญ่การมีอีกสองทุ่งเนาะครับเนาะ อีกสองทุ่ง อีกสามทุ่งพุ้นละ ที่ยังบ่ทันได้หว่าน ก็ซุมนั้นพ่อใหญ่การจะเปลี่ยนเป็นข้าวหอมสยาม ผลิตภัณฑ์ต่อยอดมาจากไอ้กรมการข้าว เพิ่นต่อยอดมาจากข้าวหอมมะลิ 105 คือกัน ไปกลายเป็นข้าวหอมสยาม ข้าวหอมสยามนี่ก็คือข้าวหอมมะลิเฮานี่ละ 105 นี่ละ แต่ว่าเพิ่นเอาไปต่อยอด เพิ่นปรับปรุงสายพันธุ์มา เสร็จแล้วพี่น้อง มันข้อแตกต่างมันดีจังได๋ หนึ่ง ต้นมันเตี้ยกว่า สอง มันได้หลาย สมมุติว่าข้าวหอมมะลิ 105 นี่ มันได้อยู่ 400 500 600 700 โลต่อไร่แม่นบ่ แต่ว่าหอมสยามจะได้ 1,000 กิโลต่อไร่ ก็คือว่าตัน 1 ตันต่อ 1 ไร่หั่นละ มันได้ผลผลิตหลายกว่า เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นว่าเด้ แล้วก็ไอ้ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยที่มันเพียงพอ แล้วก็มันสมบูรณ์เนาะครับเนาะ ดินน้ำสมบูรณ์นำนั่นแหละ มีส่วนประกอบ แล้วก็ต้นมันเตี้ย มันบ่ล้มง่าย มันต้านทานโรค ที่เพิ่นผลิตออกมาแล้วนะครับเนาะ ข้าวหอมสยาม นี่ละพ่อใหญ่การจะทดลองปลูกคือกันทางพุ้นนะครับเนาะ ทางโคกพุ้น แล้วถ้าใครสนใจสายพันธุ์ข้าวนี่นะครับเนาะ ถ้ามันดีพ่อใหญ่การจะเก็บสายพันธุ์ข้าวไว้ ถ้ามันบ่ดีพ่อใหญ่การจะบ่เก็บไว้เลย นั่นแน่ อันไหนมันดีที่เป็นประโยชน์กับเกษตรกร พ่อใหญ่การก็จะเก็บไว้ให้ แบ่งๆ กันไปนะครับนะ แบ่งๆ กันไป แล้วจะเอามาจำหน่ายขายให้กับพี่น้องเกษตรกรเฮาในราคาถืกๆ ในราคาที่ถืกๆ นะครับนะ ถืกกว่าท้องตลาดแน่นอนล่ะ ที่พ่อใหญ่การขายนะ ถืกกว่าท้องตลาดแน่นอนล่ะ เพราะว่ารู้ตนกันเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะให้เป็นเผยแพร่ปีต่อไปพุ้นละพี่น้อง ปี 59 พุ้นละ เทศกาลปี 59 พุ้นละ ค่อยว่ากันในส่วนของเมล็ดพันธุ์ข้าวเด้อ นี่สองไฮ่นี่พ่อใหญ่การจะใส่ข้าว เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง มันมัว เพราะว่าฝนมันตกรินๆ พี่น้อง เช็ดกัน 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 เออ เช็ดกัน เช็ดมันก็มัวคือเก่าเนาะ มันไอมันขึ้น ไอมันขึ้น เดี๋ยวพ่อใหญ่การเช็ดให้ใหม่กันเด้อ เออ อ่ะ ได้ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันมัวจักหน่อย สองไฮ่นี่ สองไฮ่นี่กับไฮ่เทิงๆ นี่ อันนี้พ่อใหญ่การจะทดลองปลูกข้าวเหนียวเด้อ นี่ข้าวเหนียว แต่ว่าใส่วิธีก็คือหยอดเอาเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่การจะถ่ายให้เบิ่ง พ่อใหญ่การหยอดแบบไหน พ่อใหญ่การสั่งซื้อเครื่องหยอดมาแล้วนะครับเนาะ เอาแบบที่เฮาเฮ็ดได้ ใจเย็นๆ นะ บ่ต้องฟ้าวมัน มีเวลาหลายพี่น้อง ใจเย็นๆ บ่ต้องไปฟ้าวนำหมู่ บางคนนี่อยากให้แล้วมื้อเดียวก็แล้ว มื้อเดียวก็แล้ว แม่นอยู่ แต่ว่าผลผลิตออกมามัน นาเฮามันบ่คือนาผู้อื่นก็มี มันเมื่อยใจเด้พี่น้อง เวลาผลผลิตออกมาแล้วมันบ่ดีนี่ มันเมื่อยใจเด้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ ทำไปก็ได้เนาะครับเนาะ ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ ทำไปก็ได้ บ่ต้องไปฟ้าวมันหลาย ถ้าฟ้าวหลายแล้วมันออกมาบ่ดีนี่ มันก็เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาเป็นปีๆ ไปเด้ แล้วยังบ่พอ เฮาก็ต้องมาซ้ำมาหยังอีก อุ้ย มันยากพี่น้อง เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำเด้อ เวลาจะหว่านข้าวนะ ให้มัน อันนี้จักหน่อย แต่ว่าถ้านา ยังนาพ่อใหญ่การหว่านก่อนนี่ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาหว่านเลย เพราะว่านาพ่อใหญ่การมันลุบมันโฮ่ง ยังนาห้วยนี่ ปีกายน้ำขาวเอิกเบิกเลยนี่ ปีกายเฮ็ดนายากเนาะ บ่ว่าหม่องใด โดยเฉพาะบ้านพ่อใหญ่การนี่ แทบจะบ่ได้ไถกันเลย ปั่นตม ปั่นตมโลดเลย เพราะว่ามันเฮ็ดนายากพี่น้อง เปลืองข้าวปลูกพร้อม หว่านสองสามรอบก็บ่ขึ้นก็มี โอ้ย ต้องหากล้ามาซ้ำก็มี พ่อใหญ่การนั่น เบิดเงินเบิดคำไปหลาย มี FC พ่อใหญ่การที่แถวบริเวณใกล้เคียงเพิ่นให้ไปเอากล้าอยู่ แต่ว่าพอไปเอาแล้วมันก็เอามาซ้ำ มันก็บ่คือกันนี่แหละพี่น้อง มันบ่คือกัน มันแก่บ่คือกันแน่ หรือว่ามัน เวลาเฮาซ้ำไปแล้วมันก็แตกต่างกันนะ สู้ที่ให้มันเกิดพร้อมกันบ่ได้ สู้เฮาเฮ็ดได้ที่หว่านแน่หยังแน่บ่ได้เด้ อ่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ วันเกษตรกรไทย มีความคิดเห็นเป็นจั่งใด นายกห่วงใยเกษตรกรมากน้อยแค่ไหน ก็มาคอมเมนต์กันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจะบ่เห็นละพี่น้อง ฝนตกสุยๆ โดนกล้องพ่อใหญ่การเบิดละ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ